Bastın. Burası nestet 1-2 minut, пока. Selam, paalı dostlar. Siz bizi işidersiniz mi? Kim bizi görer? Şunu buradan da çekelim. Kim bizi görer sizdän? Girin, siiredin, şindi biz başlayacez bizim toplantıyı. Siz bizi islää işiderseniz, koyun plus ya da yazın bir şey gagauzça. Avşam hayır olsun. Avşam hayır olsun. Hoş geldiniz bizim bu avşam efirimizä. Bän İlya, sizinnän bu avşam isteeriz kısadan lafedelim. Sevgi için. Bizim bu vakıtlar dünnedä taa çok başka işlär için lafederlär, ama önemli raat kalalım hem dä sevgi için lafedelim. Hem dä diil sadece sevgi için, bölä bir dünnä sevgisi için, ama gagauzların sevgisi için. Bu özel bir iş. Gagauzlar küçük bir halk, ama bizdä var sertlik. Gagauzlar sert halk. Dik bizim için söleerlär, ama hep o vakıt. Şindi sizinnän bilä düşünecez hem lafedecez. Gagauzlar becererlär mi? Gagauzlar becererlär mi sevmää? Baalanın bizä. Şindi, dostlar, biz çıktık şindi artık efirä. Her eri, neri istärdik. Tehnika momentlarını yaptık. Taa bir minut bekleyelim, taa başka çocuklar, adamnar, karılar, kızlar baalanınca bizim efirä. Dostlar, siz yazın, neredänsiniz siz? Neredänsiniz siz? Moldova mı, Gagauziya mı, angı küüdänsiniz siz? Yazın, utanmayınız. Bän Komratta bulunêrım. Komratta yaşêêrım. O iştä buradan çıkêrım onlayn efirä. Hem eden bu. A, görersin, ani yaklı. Var artık insannar, kim bakêrlar bizim efirlerimizä türlü erlerdä. Ne söleyelim? Hoş geldiniz bu gözäl avşam. Bu günü fevral ayın 24-ü. Da bän, İlya Karaseni, sizinnän bu avşam lafedecäm gagauzlar hem sevgi temasına. Siz görersiniz, biz yazdık: «Гагаузы и любовь», gagauzlar hem sevgi. Becererlär mi gagauzlar sevmää? Dünnedä söleerlär, ani Franţiya halkı hem çok sevmää becerärmiş hem bilärmiş. Anekdotlar onnar için söleerlär. Ama bizim halkımız, gözäl, paalı, sevgili gagauz halkımız becerer mi sevmää? Osa becermeer mi? Bän isteerim göstereyim sizä bizim efirimizin hem başında bir fotograf. Bu fotografta, bu portretta hepsiniz mi görersiniz? Benim dädum hem benim malim. Bu fotograf yapılıydı 1950-ci yıllarda. Ya bakın, yaklaştırayım taa yakın sizä. Ya bakınız. 50-ci yıllarda. Benim dädum hem malim. Bu onnarın evlenmäk günü. Bu günü onnar evlendilär. Onnar giimli, gözäl gagauz rubalarınnan. Benim dädum da, malim dä, görersiniz mi? Eski kara-beyaz fotograf. Şindi ölä az fotograf var, onuştan bän benim aylä arhivimdä onu pek koruyêrım. Da te sora onnarda duudu benim bobam hem başka kızlar, uşaklar, da sora bobam büüdü da bän onda duudum. Ama hepsi başladı te bu gündän, açan benim dädum sevdi da evlendi benim malimä. Benim dädumun da adıydı İliya. Kongazda var ölä bir gözäl adet, ani torunnarı, vnukaları koyêrlar, vererlär hep o ad, nicä dädunun adı. İlk toruna. Şindi benim adım İliya, zerä bu adamın, benim dädumun adı hep İliya. İliya Karaseni. Bän İliya Karaseni, hem bu İliya Karaseni. Ama bän taa yaşêêrım, diriyim. Ama dädum artık öldü, artık göklerdä. Bıldır geçti. Bu da benim malim. Onun adıydı Mariya, Mani. Şindi onnar severlär biri-birini. Bütün yaşamak bilä yaşadılar. İlkin öldü malim, sora öldü dädum 10 yıldan sora. Şindi, var mı onnarda sevgi? Bilmeerim. Nasıl bän bu fotografiyadan göreyim, var mı sevgi, yok mu? İnstagrama şindi bölä potret koymêêrlar. Şindi bir genç çocuklan kız seveydilär biri-birini, onnar sarmaşaceydılar bölä, öpüşeceydilär. Öpüşeräk bu moment fotografiya yapaceydılar. Ama gagauzlarda ileri bölä adet yoktu. Hem dä sıkı tutardılar biri-birini. Büüklär arasında her zaman görüşärdilär. Görersiniz mi? Dik durêrlar. Hem dä buna var birkaç sebep. İlk, neçin onnar ölä durêrlar? Zerä ileri fotografiya çekmää deyni sän diil lääzımdı hiç kıpırdayasın. Zerä sän kıpırdarsaydın, bütün fotograf bozulardı. Diil lääzımdı kıpırdamaa, bu bir. Lääzımdı 1-2 minut bölä dik uz durasın, islää fotograf olsun deyni. Hem dä ikinci, ani gagauzların kulturasında bölä bol-bol insan arasında göstermää duygularını yoktu. Bölä kulturamızdı. Şindi artık diişiler, gençlär dä başka, gagauz gençleri dä başka. Ama bu meraklı bir fotograf. Taa bir potret var bendä. Benim malimin potredi, açan biraz, birkaç yıl geçti evlenmektän sora. Görersiniz, ne gözäl gagauz keptarı. Şindi gagauzlar da becerer sevmää. Sevgi o diil sade emoţiyalar, gözäl laflar, şiirlär. Sevgi o hergünkü yaşamak. Paalı dostlar, bilersiniz mi, ne o sinonim? Sinonim o bir laf, angısı yaklaşık başka lafa. Demäk, sevinmää, sinonim şennenmää. Hem başka. Şindi sizä, hepsinizä soruş, kim siireder bizi. Yazın komentariyalarda sevgi lafın sinonimini. Angı laf yakın sevgi lafına? Yazınız, bekleeriz. Bän okuyacam onnarı. Görerim, ani bizim dostlar Türkiyedän yazêrlar bizä. Selämlar Türkiyedän, selämlar. Mehmet yazêr bizä. Saa ol, Mehmet, sana da selämlar, dostum. İvan bizä yazêr, gagauz olmalı. Ani vardı bölä adetlär, gözäl adetmiş bölä giyinmää. Başka bir İvan bizi hep siireder, yazêr, ani dädusu hem malisiymiş. Svetlana Kuţar yazêr bizä, ani o da bizi izleyiciymiş. Dostlar, siz bizi ilk kerä görärseydiniz, yazılın İi Çoban kanalına, yazın, basın yazılmaa, подписаться. İstärseniz görmää bizi. Başka bir dostumuz Muammer Türkiyedän selämlar yollêêr bizä, Ukraina için dua edärmişlär. Sizä dä selämlar, paalı dostlarımız Türkiyedän. Dina da bizä yazêr rusça: добрый вечер, sana da ii avşamlar, добрый вечер. Şindi okuyalım sinonimleri, var birkaç sinonim. Yazdı bizim dostlarımız. Sevgi lafına sinonim baaşlamak, İvan yazêr. Baaşlamak, o baaşış, türkçä hediye, rusça подарок. Meraklı. Saa ol, İvan. Beenmäk, Praskovya bizä yazêr. Ani sevmää, o beenmää. Bu islää bir sinonim, dooru. Dooru. Sevda, Praskovya yazêr. Sevmäk baaşlamak demektir. Kabul etmäk, İvan tekrar bizä yazêr. Saa ol. Dostlar, yazınız sevgi sinonimi gagauzça. Siz bilersiniz, taa artık birkaç sinonim bizä yazdı bizim dostlarımız, kim siireder bizi Gagauziyadan, Türkiyedän, başka erlerdän. Sevgi o sadecä emoţiya mı? Emoţiya, bu bir kısa gelän-gidän emoţiyasıydı, o zaman sevgimiz, aylemiz kaavi olmayacek. Ama sevgi o bir şey taa büük, ne kadar emoţiya. Var nicä mi, bän hep o laflarda söleyim. Bän severim kofe içmää, hem sölemää, bän severim eşimi ya da uşaklarımı. Bu bir başka türlü sevgi. Kofe haşlaksaydı pek, bän onu içmeyecäm, tükürecäm, sıbıdacam. Ya da pek hacıysa, ya da pek şekerliysä, bän şekerlän içmeerim. Ama açan uşaklar seslämeerlär, biz onnarı sıbıtmêêrız. Hep severiz, dayanêrız. Bana kalsa, ani sevgi o, sevginin bir sinonimi o dayanmak. Sevgi o dayanmak. Sän yıllarca, aylarca halis seversin birini. Ne zaman islää da sana, ne zaman prost da sana. Ama sän karar verdin mi, sän herzaman bu cannan olacan. Da dayanêrsın. Da kim sever ya, onda var bu şaşılacek dayanmak. Bana kalsa, gagauzlar becererlär islää dayanmaa. Siz nicä sanêrsınız? Ya yazın. Var mı gagauzlarda dayanmak, osa yok mu? Bizim harakterimizdä. Ya yazınız bakalım. Var mı, yok mu? Var mı, yok mu? Var nicä plüs, minus yazasınız. Taa İvan bizä yazêr: sevgi hayatını vermek demektir. Dooru. Saa olun, İvan. Pek aktiv yazêrsınız. Praskovya yazêr, ani varmış. Benim soruşuma yazêrlar, 30 yıl dayanarmışlar. Dostlar, biz varız, İi Çoban kanalı var Odnoklassniklerdä, Feysbukta, İnstagramda hem Yutubda. Siz bizi şindi siiredersiniz bu dört kanaldan, dört media platformalarından. Yazılın bizim kanalımıza, koyun подписаться, yazılmaa basın. Biz çıkarêrız videolar sadecä gagauzça, sade gagauzça, hem audio. Paylaşın bizim efirimizlän. Biz bu avşam lafederiz sevgi temasına. Gagauzlar hem sevgi. Hem neredän geler bu şaşılacek sevgi? Şindi taa bir soruşum var, dostlar. Neredän biz üüreneriz sevgi için? Kim bizi üüreder sevmää ya da neredän biz üüreneriz sevmää? Yazınız sizin cuvaplarınızı. Neredän biz örnek alêrız, sevgi örnää? Bän açan universitettä üürenärdim, literatura fakultetindä, biz okuyardık Şekspirin poemasını, dramasını, Romeo hem Djulietta. O bir sevgi örnää gibi. Onnar öldülär bir günü, bölä bir gözäl romantik istoriyası. Ama gagauzlar az kim okuyêr Romeo hem Djuliettayı, açık söleyelim. Neredän biz alêrız sevgi örnää? Birkaç erdän var, ya siz yazın bakalım. Bana kalsa, biz ayledän onu var nicä alalım. Yazın, kim bölä düşüner, yazınız. Var nicä örnek alalım videolardan, filmlardan. Şindi gençlär, koca bir, büük bir, milyonnarlan gençlär, koca pokoleniye büüdü sade film siirederäk. Kiyat kim sevmeer okumaa. Sora dostların örnää, te bizä İvan yazêr, kitaplardan alarmışık, yaşamımızdan, hayatımızdan, ananın südündän, Praskovya yazêr. Ne gözäl yazdınız. Bu sevgi örnää, dooru. Dooru. Bu pek meraklı bir örnek. Saa olun, pek derin bir ideya. Ani ana sevgisi, o hem büük bir sevgidir. Zerä açan ana tutêr o çocuu ya da kızçaazı, küçük uşacıı, doyurêr onu küçük yaştan, dayanêr ona, yıkêêr onu, sever onu, koruyêr onu da yavaş-yavaş büüder onu. Bu bir halis bir sevgi. Uşak ona geeri hiçbir şey yapamêêr, ama ana onu sever. Bu halis bir büük örnek, büük bir örnek. Saa olun, Praskovya. Ana sevgisi en büük sevgi örnää bizim için. Siz yazın taa komentariy. Praskovya taa bizä yazêr, üüredicidän alarmış sevgi örneeni. Saa olun, Praskovya. Saa olun. Bu pek islää, iş siz sölediniz. Taa bir şey istärdim sizä söleyim. Sevgi o ölä bir duygu, ölä bir iş, ani ilham. Gözäl bir türk lafı var. Gagauzça biz söleeriz taa çok rusça bu lafı. Вдохновение. Sevgi için çok, çok, çok poetlar yazêrlar şiir. Bän dä açan sevdim bir kızı, angısı oldu benim eşim sora. Bilmeerim neredän, ama vardı bendä çok, çok fikir. Hem istärdim ona taa çok yazmaa şiir da yazardım, yollardım ona o şiirleri. Sevgi verer bizä fikirlik yazmaa şiir. Şindi bendä var birkaç kiyatçık gagauzça, gagauz şiirlerinnän sevgi için. Bän sizä şindi kısadan bir kısa şiir okuyacam gagauz şiir antologiyasından. Petri Moise yazdı bu şiiri. Ölä bir anılmış gagauz poeti. “Sän aldanmadın” adı. Kavuştu yorgun güneş, sündü gökün çizisi. İki göz, iki ateş bana bakêr şüpesiz. Ay kuşku gülümsedi, göz kıptı yıldızlara. Şükür, sän kaybelmedin baka-baka onnara. Güneş genä gelecek, ama sana küsmesin. Ay onu diiştirecek, seni yok kim diiştirsin. Ne ayın, ne güneşin ardına yollanmadın. Kaldım bän senin eşin, sän, canım, aldanmadın. Gözäl bir şiir. Poet yazêr, ani nicä güneş geler gider, aylar, yıldızlar gelerlär, sora yok olêrlar. Ama onun sevgisi herzaman yanındaymış. Aldanmamış hem brakmamış onu. Ne gözäl şiir. Taa çok var burada şiirlär sevgi için, var nicä çok okumaa. Ama var, açan insannar severlär biri-birini, onnar olêrlar dost. Var dostluk sevgisi, bilersiniz mi? İki dost halis gözäl lafetsinnär, lääzım sevgi olsun, dostluk sevgisi. Sora açan insannar severlär biri-birini, adam hem karı, onnar olêrlar karı-koca, evlenerlär. Bu da bir türlü sevgi. Sora var nicä bir uşak sevsin şkolada bir dersi, bir klası. Açan sever, başlêêr islää üürenmää onu. Demäk, bän şkoladaykan pek sevdiydim literaturayı. Kiyat okumaa sevdiydim, sevdiydim üürediciyi dä, Varvara Semönovnayı. Da o işçin bän pek çok vakıt hazırlanardım bu uroklara. Bu da bir sevgiydi. Onuştan da ayırdım sora üüredici olmaa. Ama var başka sevgi, açan bir üüredici sever uşakları, hem bir büük, hem önemli sevgi var. Te bän şindi tamam te o sevgi için bir kiyat okuyêrım. Nicä büütmää uşakları hristian prinţiplerinä görä. Bu ana-boba sevgisi onnarın uşuuna. Ana-boba sevgisi onnarın uşuuna. Yazın bizä komentariyalarda, sizdä var mı uşak? Yazınız. Varsa, yazın “var” ya da koyun bir plus. Kim bizi siireder da onda var uşak. Çocuklar, kızlar. Zerä sizdä bu varsa, dostlar, siz annêêrsınız, ne için bän söleerim. Bu ana-boba sevgisi. Bu kolay iş diil. Ama bendä dä var iki uşak. Bendä var, bän dä plus koyaceydım. Bendä var iki kızım. Bän dä bobayım. Da nezaman zor, nezaman ilin, ama severiz onnarı. Severiz onnarı. Hiçbiri, hiçbiri üüretmeer bu dünnedä nicä ana-boba olmaa. Ama bana yardım eder meraklı kiyatlar, hem dä Bibliyada okuyêrım. Çok gözäl, gözäl nasaatlar, nicä uşakları dooru büütmää. Te Praskovya taa bir meraklı fikir bizä yazêr, ani lafsız, örneklän hem islää üüretmää uşakları örneklän. Lüdmila bizä yazêr, ani onnarda varmış iki kız. Saa olun, Lüdmila, ani yazdınız. Dostlar, bir şey taa sizä isteerim sölemää, pek önemli. Ama bunu sölemää deyni, soracam taa bir soruş. Yazınız, neredän siz bizi siiredersiniz? Bizä yazdılar, siiredermişlär bizä Türkiyedän, var nicä taa yazarsınız. Kim gagauzlar, türklär, başka erlerdän, neredän bizi siiredersiniz? Moldovadan mı, Gagauziyadan mı, Komrattan mı, Çadırdan mı, Vulkaneştän mi, küülerdän mi dolayında, neredän siiredersiniz bizi? Yazın, da biz sizä selam yollayacez bizim kanalımızdan. Bölä bir küçük dialog olsun aramızda. Bunu yazın, yazın neredän siz, hem taa yazın, ne temaya siz isteersiniz biz yapalım bizim öbür efirimizi. Biz bir-iki aftadan sora hendän isteeriz çıkmaa efirä, hazırlamaa bir tema, meraklı gagauzça. Yazın, angı temaya siz isteersiniz olsun bizim İi Çobanın efiri. Getirecäm aklınıza tekrar, ani İi Çoban, o gagauzça media kanal, angısını biz birkaç genç çocuk kurduk. Da biz yapêrız videolar sadecä gagauzça. Zerä göreriz, ani az var internettä gagauzça material, hem severiz ana dilimizi. Hem dä bu videolarımız türlü temalara, derin temalara, diil sadecä şaka, boş-boş gülüşmää, ama derin temalara okuyarak, düşüneräk yapêrız onnarı. Hem dä bu temalar Bibliya için, Allah için, moral prinţipleri için, aylä için. Şindi bizi siirederlär, saa olun. Ani saalık bizä yazêrsınız. Aha, saalık için, saalık için tema yapalım. Tamam, saa olun. İslää, düşünecez. Bizä yazêrlar, ani Praskovya yazêr, varmış üç kızı. Sora Lüdmila yazêr, Komrattanmış, Praskovya Kongazdanmış. Neredän siz bizi siiredersiniz, dostlar? Facebook, YouTube, Odnoklassniki, VKontakte. Siz yazın, neredän siz bizi siiredersiniz? Neredän? Neredä siz yaşêêrsınız? Şindi selam yollêêrız Kongaza. Gerçek bän, Praskovya, unuttum sölemää, ani benim bu fotograf yapıldı Kongazda çok yıl geeri. 80 yıl geeri, yakın, 70-80 yıl geeri. Nezaman? Kongazda yapıldı. Uzun ömür için, tabiatı korumak için bizä yazêrlar, biz yapalım efir gagauz dilindä. Saa olun. Saa olun, dostlar. Odnoklassniklerdän dä yazın bizä, neçin susêrsınız? Var nicä yazarsınız kirillcada, eer siz taa yaşlısaydınız, latin grafikasını becermeersaydınız, biz okuyacez. Rusça da yazın, utanmayın, yazın rusça, dostlar. Siz annarsaydınız gagauzça, var nicä koment yazarsınız rusça, utanmayın, biz okuyacez onu, biz buna açıkız. Gerçek, biz yapêrız hepsi videolarımızı gagauzça, ama titrları, yazıları yapêrız rusça. Hepsi insannar, kim isteerlär siiretmää, annayabilsinnär. Bizi taa siirederlär. Kongazdan Dmitriy siireder. Selam, Dmitriy. Benim adım İlya Karaseni. İi Çoban kanalından. Büün istedik yapmaa bir kısa efir onlayn da lafetmää gagauzlar hem sevgi için. Biz artık baktık fotograflara. Biz artık okuduk gagauzça şiir sevgi için. Hem taa var bir şey pek meraklı, ne bän isteerim sizä okumaa sevgi için. Bütün dünnenin istoriyasında sevgi için taa islää hiçbiri yazmadı. Hiçbir erdä yok bu bölä gözäl laflar yazılı sevgi için. Siz onnarı beeneceniz. Bän sizä okuyum onnarı. Onnar yazılı Eni Baalantıda, Евангелие rusça, Bibliya, Birinci Korinfli için yazılı. Pek, pek, pek meraklı. Eer lafedärseydim insan dilindä ya da angil dilindä, ama sevgim yoksaydı, bir ötär bakırım, yaki bir ulular kimvalım. Eer bendä varsaydı prorokluk becerikleri, eer bilärseydim hepsi saklı işleri, hem edindiseydim bütün bilgiçleri, eer varsaydı büük inanım, bayırları da erindän diiştireyim, ama yoksaydı sevgim, ozaman bän bişey diilim. Eer bütün varlıımı baaşlarsaydım, ki doyurayım fukaareleri, eer güüdemi ateşä verärseydim, ama sevgim yoksaydı, bana bundan hiçbir fayda olmaz. Sevgi, hem burada bakın, ne gözäl laflar, ne derin. Te nicä lääzım olsun sevgi, Allahın lafında yazılı. Sevgi çok dayanar. Dayanmak için lafedärdik. İilik yapar. Sevgi kıskanmêêr, üünmeer, kabarmêêr. Sevgi kötü kendini götürmeer, aaramêêr fayda kendisinä, tez üfkelenmeer, küsü tutmêêr, kötülää sevinmeer, ama aslılaa sevineer. Sevgi hepsini örter, hepsinä inanêr, hepsinä umut eder, hepsinä dayanêr. Sevgi hiç durgunmêêr. Ne gözäl laflar. Ne lafı siz tuttunuz aklınızda bu erdän? Getirecäm aklınıza, bän okudum sizä Evangeliyadan, Eni Baalantıdan, Birinci Korinflilerä, 13-üncü baştan sevgi için. Bütün dünnedä sevgi için taa gözäl laf hem taa dooru laf hiçbirisi yazmadı. Şindi bän taa okuyacam bir-iki er, hep buradan akţent ne yapalım. Şindi siz seslediniz bu eri. Ne siz tuttunuz aklınızda? Ne fikir sevgi için siz tuttunuz aklınızda? Yazın. Bän okuyacam komentleri. Dmitriy bizi hep Kongazdan siireder. Bän nicä annêêrım, bu avşam bizi hem çok insan Kongazdan siireder. Bän dä Kongazı severim. Kongazlılara hepsinä seläm yollêêrım. Hem yannaşık küülerä dä, Baurçuya, Kirsova küüyünä, sora Kırlannara, sora var bir küçük küü orada yanında, nicä onun adı? Köseliya, Svetlıy küüyünä. Hem gagauzlara, kim kasabalarda da. Komrat, Vulkaneş, Çadır, hepsinä seläm yollêêrız. Valeriy bizä yazêr komentariy: çok gözäl bir er Eni Baalantıdan. Allah versin bizä o büük sevgisini. Saa ol, Valeriy, ani yazêrsın. Saa ol bu gözäl koment için. Praskovyadan bir çiçek kablettik. Saa olun, Praskovya. Kokusunu da duydum. Facebook aşırı saa olun. Bakın, ne harakteristikalar var bu sevgidä. Sevgi hepsini örter. Ne manası burada? Diil yorgannan örtmäk. Örter günahları, yannışlıkları. Şindi bakın, siz kimisä seversiniz. O insan, o kız mı, o çocuk mu, kimisä seversiniz. Yannışlık başladı yapmaa ya da bir şey yannış yaptı. Siz lääzım kararlasınız, ne yapacınız. Brakacınız mı onu, ya da afedeciniz mi? Karşı mı gideciniz ona, çekişeciniz mi, düüşeciniz mi, cenk edeciniz mi, osa afedeciniz mi, seveciniz mi, örteciniz mi? Zerä gelecek vakıt, açan siz dä bir şey yannış yapacınız. Siz dä diil dooru kendinizi götüreciniz. Da sıra gelecek, kimsey dä sizi dä afetsin, sizi dä prost etsin. Bu sevginin şaşılacek bir işi. Sän afedersin, sora seni afederlär. Bizim bu günnär çoyunda insannarda bu günü, fevralin 24-ü kalacek fikrimizdä çok vakıtlara. Çoyu girerlär stresa. Çoyu bilmeerlär, ne düşünmää, ne yapmaa. Annêêrım. Bir umudumuz var Allaha. Bir umudumuz var, ani Allah durgudacek insannarın diil dooru işlerini. Da insannar annasınnar, ani sade sevgi kurtaracek bu dünneyi. Sade sevgi kurtaracek bu dünneyi. Ama ne sevgisi? Diil romantik sevgisi, diil Gollivud sevgisi. Ne sevgisi, paalı sevgili dostlar, gagauzlar, hem kim bizi siirederlär? Allahtan gelän sevgi. Siz bilersiniz mi, ani yazılı bir pek meraklı er Bibliyada? Allah var sevgi. Nicä O gösterdi kendi sevgisini? Bilersiniz mi nicä? Sizdä var mı kruça? Kimdäsä ensesindä var kruça. Kimsä görer kruçaları klisedä. Bilersiniz mi, ne o kruça? Kruça o simvol. Hristiannarın simvolu. O paalı bir iş bizim üreemizä deyni, zerä o getirer hepsi gagauzların fikirinä, neredä öldü Hristos. Onu gerdilär kruçada. Onun kanı aktı. Onu düvärdilär. İnsannar sevmedilär Onu, Roma soldatları, askerleri. Ama bilersiniz mi, Hristos gerili durarak kruçada ne söledi o insannara, angıları düvärdilär Onu? Hristos, O diil bir insan, O Allah, O Allahın Oolu. Onda vardı bütün kuvet bu dünnedä. Onda angellär var. O yarattı bu dünneyi. Da şindi insannar, angılarını O yarattı, onnar gererlär hem düverlär Hristozu, Yaradıcıyı. Açan Hristos gerärdilär kruçada, O söledi: Boba, afet onnarı, zerä bilmeerlär, ne yapêrlar. Sizä biri urarsaydı, siz ne ona deyeceniz? Karşı mı uracenız? O zaman duşman olacenız. O zaman te ondan da cenklär çekiler. Osa sizä urarsaydılar, siz dayanacenız, seveceniz, afedeceniz, da annayacenız, ani taa islää bu moment dayanmaa, büük konflikt olmasın deyni. Taa islää kimsä yaşamanın işlerindä dayanmaa, sevgi olsun deyni. Zerä üfkelendiynän alıtlêêrız sölemää prost işlär, yapmaa bir şey, da sora kızêrız tez, ama sora pişman olêrız. Ey, neçin bän yaptım bunu, neçin bän susmadım? Ey, geçäydim, dayanaydım biraz da. Ama dayanamadık. Biz, gagauzlar, zor dayanêrız. Emosiyalarla, çok verileriz emosiyalara, ama pek önemli, bölä zor işlerdä yaşamamızda, açan lääzım dayanmaa, dayanalım. İsteyelim, Allah versin bizä kuvet, dayanalım. Nasıl dayanayım? Neredän alayım o şaşılacek kuvedi? Nicä olayım ayoz, dooru adam, sorêrsınız siz. Olamayacez. Olamayacez. Zerä fenayız. Hepsimizdä var fenalık üreemizdä. Var iilik dä, ama var fenalık da. Var islää işlär, var prost işlär. Şindi, açan diil lääzım, o prost işlär çıkêrlar dışarı. Bölä momentlerdä sade Allah, kimin var kuvedi bütün dünnedä, hem büük kuvet o bizim canımıza, üreemizä, fikirimizä kuvet. Ondan istärsäk, dua ederäk. Klisedä mi, evdä mi, neredä isteersiniz, dua edin. Da isteyin, Allah versin sevgi biri-birimizä. Bibliya söleer: öldürmä. Bibliya söleer: sev duşmanını. Bibliya söleer: afet insannarı. Bibliya söleer: sev insannarı dolayanında. Buna görä yaşarsak, hepsi ii olacek. Buna görä yaşamêêrsak, yaşamamız ceendem gibi olêr. İnsannar başlêêrlar korkuda yaşamaa. Nicä biz isteeriz yaşamaa, korkuda mı osa sevinmeliktä mi? Ne gözäl bu Gagauziyamız hem Moldovamız. Zerä uygunnuk var bizdä. Açan göreriz, ne başka erlerdä olêr, annêêrız, ani, yani, islääydi bizdä bu, ta bu zamana kadar ekmeemiz vardı, hem var, şükür Allaha, suyumuz var. İnternetimiz var, şindi efir yapalım deyni. Serbest internet, biri onu kontrol etmeer. Gözäl yaşamamız var, serbestlik, demokratiyamız var. Biri bana sölämeer, ne sölemää, ne sölämemää. Var bölä bir gözäl yaşamamız. İnsannar biri-birini severlär. Olêr problemalar, ama çözeriz onnarı yavaş-yavaş. Ne? Bän bu günü taa çok çekettim Gagauziyamı, Moldovamı sevmää. Zerä uygunnuk var bizdä. Bu hem paalı bir iş. Açan sıra geler, çok iş verecän, sade uygunnuk olsun hem sevgi olsun. Ama te o sevgiyi ya paraylan alamayacan satın. O Allahtan geler. O Allahtan geler. Umutlanalım Ona, dua edelim Ona. Paalı dostlar, bu streslän dolu günnerdä yalvarêrım, açın Bibliyalarınızı, okuyun Allahın lafını. Bu günnerdä, açan çoyu insannar bilmeerlär ne yapmaa, korkêrlar, biri-birinä lafederlär, dooru informaţiya bilmeerlär neredän almaa. Allahın lafı Bibliya hiç diişilmedi binnercä yıl. 2000 yıl geeri, nicä apostollar, Hristosun ardına gidän insannar yazdılar bu Evangeliyi, o zamandan o hep ölä kaldı. Bu fake diil, bu dooru. Okuyun onu. Bu günnär bu paalı lafları okuyarak başka türlü onnarı annêêrız. Taa derin onnar girerlär bizim üreemizä. Bu günü biz lafedärdik sevgi için sizinnän. Artık 30 minut efirdayız. Biz lafettik gagauzların yaşamasında sevgi için. Bän gösterdim sizä benim dädumun hem malinin gençlik portretini, fotografını, neredä onnar evlenerlär. Da bu bir gözäl fotograf, angısında biz göreriz gagauz sevgisini. Gagauz giyimlerinnän giyimli onnar. Bu benim aylä arhivimdän eski fotograf. Sora bän sizä okudum bir gagauz şiiri, Pötr Moysenin şiirini, sevgi için. Ama sora hem önemli iş yaptım. Okudum, Bibliyada ne yazêr sevgi için birinci Korinfililär kiyadında. Da okuyarak o lafları, istedim raatlık olsun benim canımda hem, paalı dostlar, sizin canınızda da. Bu günnär haberleri siirederäk raatlık bulamayacez. Taa çok stresa gidecez. Neredä te o raatlık? Neredä o? Allahın lafında. Ne dä olsa, inancı insan dua eder. Uygunluk hem sevinmelik. Hem dä, hem bitki fikir, angısını bän sizä söledim bu avşam, o, ani İisus Hristos bizim için hem büük sevgi örnäädir. O verdi bizä örnek, nicä sevmää biri-birimizä. O öldü kruçada bizim günahlarımız için. Biz lääzımdı ölelim. Biz lääzım cendemä gidelim, zerä biz fenayız, biz günahkeriz. Adam hem Eva seslämedilär Allahı, o zaman karşı gittilär Ona, hem büündän büün biz dä seslämeeriz Allahı. Kain hem Avel öldürdülär biri-birini, iki kardaş öldürdülär biri-birini. Siz bakın, Adam hem Eva, onnarda iki uşak duudu, Kain hem Avel. Da onnar öldürdülär biri-birini, iki çocuk bulamadılar ucunu, iki kardaş. Sora onnarda duudu başka uşaklar, çocuklar, kızlar, da ölä dünnä ileri dooru gitti. Da hem baştan te o kan dökmäk başladı, da bu günä kadar cenklär hep gidärdi. Bir erdä, başka erdä, başka erdä. Nedän ölä? Zerä biz günahkeriz. Sade Allahımıza umut. Zerä sade Onda var kuvet afetmää bizim günahlarımızı hem durgutmaa bu çirkin günah prosesini, bu virusu durgutmaa bizdä. Sade Allah var nicä durgutsun. O var nicä yapsın fena adamı ii. O var nicä versin bizä diveç yaşamak göklerdä. Hristiannarda var umut hem inan. Ani kim inanêr İisus Hristosa, halis bütün ürektän verer kendi yaşamasını Ona, o gidecek göklerä da olacek Hristoslan, ama diil cendemä. Zerä bizim çorbacımız, bizim saabimiz, bizim sevgimiz o Hristos. Ona umutlanêrız. Onunnan da olacez. Kimdä yok Hristos yaşamasında, kim bu kiyadı, Allahın lafını, Evangeliyi, evinizdä varsa, okuyun onu. Kim Evangeliyi saymêêr, Allahın lafı okumêêr, gelmeer Hristosa, inanmêêr Ona, kendi kendisini sayêr Allah yaşamasında, kral gibi, padişah gibi, kendi kendisini sayêr, kim düşüner, ani bütün dünnä lääzım onu seslesin. O olmayacek Hristoslan. Kim kabletmeer Hristosu yaşayarak bu erdä, o olmayacek Onunnan. Zerä o istämeer Onunnan olmaa, o inanmêêr Ona. O olacek cendemdä Hristosun duşmanınnan, şeytannan. Neredä siz isteersiniz olmaa? Bän isteerim olmaa göklerdä Hristoslan. Bu erdä dä isteerim O benim yaşamımda olsun. Hem ölümdän sora da. Te benim dädum İliya, benim adımı koydular hep İliya. Zerä o İliyaydı. O pek inancı adamdı. O halis her gün dua edärdi Allaha, okuyardı Bibliyayı. O bana annadardı küçük yaştan Allah için. O bana okuyardı Allahın lafını küçük yaştan. Bana, benim bobama. O örnekti bana. Biz gagauzlar küçük halkız. Ama bu diil problema. Küçük halk da, büük halk da, zenginnär dä, fukarelär dä, karılar da, adamnar da, hepsimiz Allahın önündä bir türlüyüz. Sevelim Onu, inanalım Ona, yaşayalım Onun için. Siz bu avşam, hepsi kim siiretti bu efiri, siirettiynän bu efiri, sizdä varsa evdä Bibliyanız, Bibliyanız var mı evdä? Kimdä var, yazın. Varsa Bibliyanız, yazın plus. Kimdä yok, yazın minus. Yazınız bizä. Var mı sizdä bölä kiyat evdä? Bölä, beki başka türlü onun o renktä, ama Evangeliya, Bibliya, rusça, gagauzça, fark etmäz. Var mı sizdä, osa yok mu? Varsa yazın plus, yoksa yazın minus. Varsa, dostlar, siz okuyun onu. Açın, bilersiniz mi neresini açın? Açın Evangeliya Lukadan. Siz göreceniz, nicä Hristos çok insannara yardım edärdi. Luka kiyadından da okuyun birinci baştan ileri dooru. Evangeliya Lukadan açın da okuyun. Okuyun 15, 20 minut, 30 minut, ne kadar var vakıtınız. Da sora dua edin. İstäyin Hristostan kuvet hem raatlık. Zerä O var sevgi. Bölä, dostlar, biz artık başarêrız bizim efirimizi. Saa olun, ani siz yazdınız bizä komentariy, ne temaları isteersiniz ileri dooru biz yapalım efirleri. Saa olun, ani yazdınız, neredän siz bizi siirederlär: Komrattan, Çadırdan, Kongazdan, Türkiyedän. Saa olun, ani yazêrsınız şindi bizä kimsä plus, ani sizdä varmış Bibliya, eni baalantı, İvan, Lüdmila. Lüba da bana yazêr, evet, Kuranı varmış, gözäl. Lüba, bendä dä var Kuran, Bibliya da var. Okuyun onu da, bunu da, dua edin. Büünü biz lafedärdik İisus Hristosun sevgisi için. Bölä şaşılacek sevgiyi bän gördüm hem buldum sade Evangeliyada, sade Hristosta. Zerä O öldü bizim için. Başka hiçbiri ölmedi bizim günahlar için. O öldü bizim için. Bu şaşılacek ki, hatta siz bulacınız halis sevgi üreenizdä. Hem dä soruş. Yazın bizä, sizdä varsa soruşlar, varsa komentariyalarınız, yazın bizä. Kalın saalıcıylan, paalı dostlar. Dua ederiz sizin için. Başarêrız artık efirimizi. Kalın saalıcıylan. Büünü biz lafedärdik gagauzlar için hem sevgi için gagauzça. Saalıcıylan.